你们都停， 没有啦。停。 Dia sudah mampu. 有吗？ 有啦，有 吗？哎，stop。 是。 这个的。 Eh, Mister, saya kasih tahu, dia bilang berhenti minum. Lu tu dosen, 是个的，no，是个。 吃， 吃喝无所谓，在我这儿来说无所谓。OK 啦。 喝酒也无所谓。 Nasaba' kamma inne punna sa'ring batenu nginung, sinampe' nasa'ringko tena lampa jama. Aha. Lu di tu, weh. Sai ko tena. 只要工作干好了，什么都行。 Ya, ya. Terus? Nakana, nakke punna nginung manna sipanteng, manna pun siapa, siapa batu napanaiki. Iya. Nah, masaki nginung. 只要我安排的工作干好了，喝酒、吃饭、吃肉，小 easy。 Easy, tau tau. Lino no fong fong kai chili na. Lino apa? No, no. Understand? Oh, kuda. Yes. Kenapa? Understand? Yes, yes. Saya coba tanya, saya tidak minum. Saya tidak minum. Nengkana. Cos. Oke lah. Oke lah. Kuda. Oke lah, Meo. Oke lah. You Indo, my friend. 我安排的工作。 Oke. 你没有功夫吗？ 我只 Naikkana. Bilang, naikkana. Kana, naikkana. 不是，我 naik. 我也是第一次。 Naikkana, kaci ballo ka. 不，说实话，我也是第一次。这只要是我安排的工作， Tos, tos, tos. Yes. Kuda. Finally, my friend. 不是，不 是，不是，这 谢谢。 我也是第一次。只要我安排的工作， Luka, luka, luka. 兄弟伙，就是按要求 Kuda, kuda. 干到位了，你反正只要干到位了， Jadi kita katanya sama Cina sama Indonesia akur, jangan sampai ada mengadu domba, akhirnya kita berkelahi. Nakke kana, bukan tonji kamu anjo, tentang kana, anjo nikana, 只要把我的要求，我要求的办到了。 Cocoki, cocoki batenu pau. Kana memang nikana. Pammase'na sama-sama boyaki doe'na saba' nia' bainenta, nia' ana'ta. Iya, iya. Angnganu, antayangki. 兄弟喝酒是次要的。 Cocok, cocok. Nakke situju tong kamma-kamma. 我可以请。 兄弟喝酒，小事儿。 Cuma, tettongko iya, la'busi doi'nu untu' angnginungji. Nasaba' boyako doi'. 喝酒。 Di-like, komen, dan subscribe, teman-temannya, terima kasih, Kak, gratisji. Terima kasih, saudaraku. Yo. Panai'mi rong intu, nasaba' malli mako carita. Yo. 好了，好了，好了，好了。 Ini, jai, jai ni, nasri kau nasaba' kuasai anu. 好了，ri tambangko ngaseng, iya angkoasai jamanga, jadi biasa inne Indonesia, angnganu, anraccakko. Iya. Jai. Naraccakko Indonesia iya, nasaba' jai Cina seng, iya ngaseng anjama jamanga anrinni ri anu. Niki la katte, katte nya Makassara, iya tinggi gajina, katte kammanjo ina nelpong inne. 没有，我就一句话。 Jadi maksudnu njo. 我可以请你们喝酒。 Cocok to'ji iya. 但是，iya, 我说的话你们要听。 Kau rinni tinggi gajinu, jai pengangguran di Indonesia nampa. Kau baji' jamannu, tau Indonesia kodi jamanna. Ayo, oke. Ayo, oke. Ayo, oke. Yes. Kammanjo. Nah, oke. 酒。 酒。Berdua tuh. Nah. 替我翻译吧。Nah. 你这人能翻译。 Ketika orang Cina mabok. 对啊，我干活，我领人干活。 没问题。 我干活的人替我翻译。 啊，这个 OK 啦。 Eh, jos, jos. Eh, jos, jos, jos. Eh, Mas. 我手底下人吃喝没问题。 Miss Cio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sari'battangku, sekarang kita berada di Pulau Ubi di sore hari. Kita sekarang sudah pulang kerja bersama dengan teman-teman Indonesia and China. Yes, my friend. China, Indonesia, oke, sama-sama kerja. Oke, very good and very nice. Di sini tidak ada masalah, kami sama orang Cina bersaudara. Ah, tidak ada di sini saling jagur, antinju, antinju. Oke. Semangat, semangat. Rusmi, Rusmi. Oke. Ya, Cina Indo, oke lah. 阿弥陀佛，阿弥陀佛。 阿弥陀佛。这个，这个，Indo. Oh. Indo, oke lah. Ini, 阿弥陀佛，阿弥陀佛。Pung, Indo mati lah. Aduh. Ini, tahu tuh dah, Cin. Oke lah. Oke lah. Ciki, oke, ciki, sama-sama, oke lah. Ciki, ciki, Kawasi, oke. Oke. Ah. Kawasi. Panjang. Anjir. Jana tahu. Bilang, bilang minum dulu. Hai, Jana lah. Hai, hai, hai. 哎，哎，这个 OK。 Hai, KBK. Eh, Cina, Indo. Ya. Nah,